Tơlơi ƀôn sang khăp ƀing. Nĭt anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi keh kăl, kơ tơlơi phiăn, kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng rĭm tơpul, kơ ană ƀôn sang tơčang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi keh kăl, kiă kriê lŏn čar. Laih dơ̆ng hăng phung pô đaŏ, sang jơnum, git gai kơ ta pô. Yua anŭn ră anai ta hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, tơ anih lŏn čar Việt Nam hơnai lah tơlơi đaŏ ta lĕ thuộc kơ Yuan kiă kriê. Mục sư ta thuộc kơ Yuan brơi hră mơar. Wai lăng ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơnuih kơ ayŏng adơi ta, ta wĕt. Tơlơi đaŏ yơh, đa čruk jơlan. Đĭ čar yơh, kăn thâo krăn ôh kơ đĭ čar hiư̆m pă ñu. Đĭ čar yua kơ arăng pô hă, đĭ čar yua kơ ta pô. Pơ tơlơi blah ngă, hăng tơlơi rŭng răng mơ̆ng pă ñu kơ biă rai. Anŭn tơlơi anai kơmơi blung hlâo kâo pơđi kơ abih bang ta ih. Tơlơi tlaih čun, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Anŭn mơ̆ng pă ñu hmâo rai tơbiă rai pơhiăp Phrô. Mơ̆ng pă arăng hmâo rai ñu hăng yua đuaĭ ly khai. Yua kah phung tơpul mơnuih. Yua anŭn tơpă. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk brơi kơ abih bang ta ayŏng adơi plơi pla čar kơmă ta kiăng ta thâo. Hăng tơlơi boh hră. Ñu yua pơkơdơ̆ng hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Boh hră, boh hiăp Yuan. Yua mơ̆ng anai ñu hmâo kâo tui mơi tui pơblang hăng boh hră Yuan, boh hră Mi hăng pơtlaih pơblang hăng tơlơi Yuan. Anŭn kâo răk glaĭ, anŭn pơtlaih čun glaĭ hăng tơlơi đeh, tơlơi Jrai. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ những hậu quả mà cuộc chiến tranh thế giới thứ hai do chủ nghĩa phát xít gây ra đã thức tỉnh nhân loại về một nhiệm vụ là bảo vệ hòa bình. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ñu rơnŭk đưm đă mơ̆ng pă ñu hmâo kơ biă, anai ñu rơnŭk mơ̆ng ta đaŏ, laih dơ̆ng wơ̆t ƀing mơnuih tui duah yŏng lịch sử, hơdră ta thâo. Kơ tơlơi anai mơ̆ng pă ñu kơ biă rai. Ƀuh hmâo pha rai ôh kơ tơlơi cộng sản anai. Anŭn đưm đă anai ñu yua phát xít, phát xít Đức yơh, phát xít đưm dih. Pơdjai mơnuih pơmă, pơdjai thâo rơbăn tơm tơm pô mơnuih ôh. Hlơi mơnuih ñu kơ ñu rông bia. Hlơi mơnuih ƀing čar Israel, ƀôdah Palestine, anai dih ană ƀôn sang anai mă bruă ñu pơdjai djel anŭn tăm yơh. Tơlơi phiăn ta jŭp brơi. Ñu yua đa rơnŭk phát xít anŭn. Anŭn ta rai đưm dih ta rai rơnŭk anŭn, anŭn rơnŭk thâo hlâo đa anŭn đa ñu yua chiến tranh thứ hai đa lĕ. Phát xít anŭn, anŭn hlơi. Cộng sản. Anŭn hơnai dơ̆ng lĕ phát xít hơnai. Phát xít hơnai jing ta ƀuh ƀing cộng sản Việt Nam hơnai. Ñu phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă ih lŏm ta. Ih dŏ hăng ñu mă krư̆ ih, čăm piêng ih, tăp năng ih. Lăl la ih ñu ƀu brơi ih hơdip sa mơta anŭn kơ ôh mĕt wa. Yua anŭn hlâo dih ñu lĕ, yua anŭn, anŭn chủ nghĩa phát xít ñu lĕ ƀuh. Hơnai hă đảng cộng sản hơnai, yua chủ nghĩa mơ̆n. Ih ƀuh či ƀai, đảng cộng sản chủ nghĩa anŭn. Ñu răk ñu nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, ih ƀuh yơh. Xã hội chủ nghĩa mơ̆n ñu. Đưm phát xít ti hmâo wa ria lăm mơ̆n. Chủ nghĩa mơ̆n. Pơdjai kơ ană tơlơi plơi pla, pơdjai mơnuih ring kah. Sự xâm lược čar tih čar anai. Tơm mơnuih ñu yua anŭn, anŭn. Ană čô Ơi Adai đưm đă đa hlâo kơ Palestine, Israel hlâo ñu pơdjai lăm ta ih tơ yua. Hơdip. Lĕ djai, djai hơpô mia čô hơpô sang djai hơmô mia tăm thâo. Sơđai anăt. Kăn thâo, ƀing khua, ƀing dŏ mơtrah, anŭn pơdjai djel. Ƀuh hmâo trư mŭt ai ôh, djai. Cộng sản ñu ngă tam sĕ mơ̆n. Thâo kơ ñu yua chủ nghĩa. Yua hơget ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn lĕ, ñu ngă anŭn kah ñu lĕ, brơi hmâo tơlơi đăp năng tơ ñu. Ñu yua hòa bình, bảo vệ về hòa bình. Ih ƀuh. Anŭn ta mĭn đa lĕ bảo vệ hòa bình lĕ pơdjai hĭ pih mơnuih ring kah hiư̆m pă bảo vệ hòa bình lĕ. Jing ñu độc quyền độc tài kơ, ñu kiăng. Cha truyền con nối, ñu pô đĭ ƀu brơi mơnuih ring kah kăn thâo yơh ƀĕ. Yua anŭn. Laih dơ̆ng, ñu hơdip ƀu kiăng mơnuih sắc tộc màu da mơ̆n kăn ôh. Tui hmâo tui ñu lŏn čar ta, tăp ngư ta hŏ, lŏn čar Việt Nam hŏ, tăp ngư. Ñu trŭn ñu kiăng săn bằng pih, tiêu hủy pih. Bộ lạc anŭn. Bộ lạc lĕ, tui mơ̆ng tơña anŭn anai, Đêga, Êđê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Sêtăng. Pih bang tơnŭk yơh. Mia boh kua Tây Nguyên. Tơm dân tộc anŭn ñu hủy pih. Tui sa ñu kiăng sa dân tộc. Kinh ñu đuaĭ ñu kiăng ñu mĭn lui. Brơi ih ƀuh klă. Tơ anŭn ñu yua chủ nghĩa ñu anŭn. Yua tơ anŭn kâo hmâo tơlơi čun kơ tơlơi anai lĕ. Pih bang anai dơ̆ng. Chủ nghĩa kơ ñu kiăng tơ anŭn. Tôn trọng độc lập dân tộc, chủ quyền quốc gia và quyền con người. Đây được xem là một nhu cầu cấp bách của cộng đồng quốc tế. Arăng kiăng ñu plih hĭ kơ đảng chủ nghĩa kơ ñu anŭn ƀu brơi hăng tơlơi mơkah phung, hăng tơlơi anŭn ôh, arăng kiăng hmâo tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ tơlơi keh kăl, tơlơi phiăn mơnuih tuyên ngôn độc lập anai ñu djơ̆ tui anai yơh. Ih thâo tuyên ngôn độc lập, thậm chí Hồ Chí Minh ñu răk mơ̆ tuyên ngôn độc lập, ih thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tuyên ngôn độc lập anŭn ñu iâu: Tất cả mọi người sinh ra, ñu lĕ, đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền ấy. Hồ Chí Minh ñu mă quyền anŭn ñu đŏk. Anŭn anai ƀing Yuan, ƀing roh, ƀing cộng sản anŭn mlŭk ñu anai ñu lĕ lĕ. Tơlơi pơhiăp anŭn, tơlơi pơhiăp Hồ Chí Minh ñu lĕ. Anŭn anai Hồ Chí Minh yơh rơgơi đŏk thâo hmâo tuyên ngôn anai dih ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ akŏ dlô ñu hmâo tui sem ôh. Kơnơ̆ng ñu hmư̆ mă ƀơi anŭn, mơsĕ ñu Yuan phiăn, ếch ngồi đáy giếng đôč yơh. Yua kơ tơ kâo lĕ, mơsĕ ếch ngồi đáy giếng đôč yơh, mơsĕ hơdrơi ajik anŭn mĕt wa, ayŏng adơi. Akŏ dlô cộng sản anai tui anŭn ñu. Hơdrơi ajik anŭn dŏ amăng ia, ia hlung. Yuan iâu nước giếng, giếng anŭn, gah Đê lĕ ia hlung, gah Jrai lĕ ia mŭn anŭn. Ñu dŏ amăng anŭn kơnơ̆ng ñu ƀuh yang hrơi sa boh đôč. Mơ̆ng yang hrơi dŏng ñu lĕ yang hrơi ƀuh bơngač yơh. Yang hrơi pơčeng biă anŭn, mơmŏt hai yơh, yang hrơi lĕ yơh mơmŏt yơh. Kơ ñu mơñê ñu amăng ñu lĕ tlam yơh. Ƀuh tlam kek kek, tlam kek kek amăng anai yơh. Ñu ƀu thâo trái đất bao la rộng rãi ñu ƀu thâo. Ñu iâu jing hăm pơsĕ ajik đôč jing, ƀu kiăng hrăm ôh. Kiăng ñu kơ pih piăng, ñu lĕ kâo lah pih piăng, kâo lah ñu prŏng pih piăng. Ñu ƀuh khŏm kơ biă ôh pơ rơngiao, ƀu thâo ñu iâu sa iâu hăng thế giới anŭn ôh jing. Ñu mĭn pô lŏn anŭn đôč. Yua anŭn ayŏng adơi, đối với cái Đảng Cộng sản Việt Nam, tui anŭn. Leh dŏng dah ñu khua. Ñu iâu lĕ cha truyền con nối anŭn yơh. Ƀu dưi mơnuih pơkŏn, tơdah mơnuih pơkŏn lĕ ƀu dưi đĭ ôh ñu lĕ. Ih hmâo kơ kŏng kĕch măng kah, ih đĭ, ih ƀuh yơh. Leh dŏng sắc tộc màu da dân tộc Kinh mơ̆ ih dưi yua dân tộc thiểu số Tây Nguyên anai dih, ih ƀu dưi yua. Tơdah ih dân tộc thiểu số Tây Nguyên lĕ ih truyền thống ih, ñu iâu tơlơi phong tục tập quán ih, leh ih khŏm lui hĭ. Sa, dua dơ̆ng ñu lĕ, lai lịch ih, mĭ mai đưm đă kơ̆t ih ngă. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, ih dưi ih djă bruă amăng să. Ih dưi dŏ amăng să, ih dŏ amăng ƀôn đôč, amăng plơi đôč, wai lăng ană plơi pla ih ñu brơi. Lĕ ih dŏ pơ tỉnh trung ương ñu ƀu brơi ôh mĕt wa. Ñu brơi ih ƀuh anŭn klă. Yua anŭn kơmơi kiăng tlaih čun hăng tơlơi ră ruai anai lĕ, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Ñu hmâo phara thar lu tơ kơsĭt. Yua anŭn amăng thế giới anai arăng kiăng tơ ñu plih hĭ tơlơi phiăn anŭn. Leh dŏng kiăng hmâo đa đảng, đa nguyên. Kiăng tơ kơ Yuan ñu kiăng tui đa đảng, đa nguyên, anai ñu ƀu djơ̆ kơ ta pô, anai ñu mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Lĕ kơ lă anŭn ta ƀu hmâo đa đảng, đa nguyên tơ ñu ôh. Ñu khua ñu pô đa đảng ñu kiăng plih khua đôč. Pơ ta lĕ, ta mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta, ta kiăng ly khai tơ ñu, ƀu kiăng pui ƀơ̆ng hơdip hăng tơ ñu ôh. Yua ñu hơdip ñu ƀu djơ̆ kơ ană ƀôn sang ta sui leh. Tơdah ñu kiăng hơdip hăng ta lĕ ñu kiăng khŏm kiăng tui tơlơi phiăn ta. Ta ƀu hmâo phân biệt chia rẽ đoàn kết tơ ñu ôh. Ñu kiăng hơdip hăng ta lĕ ñu khŏm lŏ gŭ kơ ta, khŏm ring jia, tuh jia kơ ta rĭm thŭn rĭm blan. Yua anŭn mĕt wa. Leh dơ̆ng ñu lĕ đe. Vì vậy, ngay sau khi được thành lập, ngày 24 tháng 10 năm 1945, với sự làm việc khẩn trương của các chuyên gia hàng đầu, các cơ quan trách nhiệm, ngày 10 tháng 12 năm 1948, Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền đã được Đại hội Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua. Tuyên ngôn không chỉ chọn lọc kế thừa những tư tưởng tiến bộ của nhân loại. Tơlơi tuyên ngôn anai ñu ƀu hmâo phân biệt mơnuih giàu nghèo, ƀôdah mơnuih học thức kém ôh. Pih păng mơnuih hơdip lăm ană ƀôn ñu khŏm hmâo kơ thực hiện kơ bộ luật anai. Ñu iâu các nhân loại, nhân loại gơ̆t, nhân loại pih kơnơ̆ng kơnơ̆ng djuai mơnuih, mĕt wa, brơi thâo tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng thâo leh mơdah klă, leh thâo pơñen, pih păng, mà còn đề cập tới những vấn đề mang tính thiết thực đối với các hệ thống xã hội vào thời điểm đó, đó là quyền không bị kỳ thị. Yua kơ anai hơnai ta thâo mơ̆, hlơi kỳ thị ta hơnai. Hlơi tước quyền sống ta hơnai. Hlơi áp đặt tôn giáo ta hơnai. Hlơi chỉ trích ta hơnai. Ih ƀuh mơ̆, tui kơ hmâo ră ruai, mơ̆ng kơ hơnai kơ hmâo mơ̆ng ruai mơ̆. Ayŏng adơi ta đuaĭ ñu kiaŏ pơ ji, đuaĭ Campuchia, đuaĭ Thái Lan. Samơ̆ lĕ ayŏng adơi ta Phrô dơ̆ng. Anai ñu kơ tơ Phrô anŭn hlơi Phrô. Mâo soh Phrô lĕ jing mơnuih Tây Nguyên tơ kâo pô Phrô yŏng tơi. Mĭ ma ơi yă kâo anŭn Phrô, ăt kâo Phrô ƀơh. Mâo dân tộc ñu tơ ñu Đêga. Ta mơnuih Đêga yơh, ta mơnuih người Kinh hă, mơnuih Mỹ hă, mơnuih Trung Quốc, mơnuih Hàn Quốc hă ta. Mâo ta lĕ mơnuih Đêga, tức nhiên là mơnuih Phrô. Đại diện cho người Tây Nguyên. Pih păng phong tục tập quán Phrô, phong tục tập quán Êđê, Ba Na, Sđô, pih păng năm tỉnh Tây Nguyên. Hă sa. Anŭn ñu ta pih păng prăk mơnuih Phrô, mơnuih Đêga jing sa đôč. Anŭn ñu lĕ đaŏ Đêga kơ đaŏ Phrô. Mơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ Phrô, ƀơi gơ̆ng người Kinh gơ̆t ñu đaŏ ñu. Kinh lĕ ñu đaŏ kơ truyền thống ñu yơh. Lịch sử ñu Trung Quốc, ih ƀuh mă rĭm thun ñu hmâo Tết. Tết Trung Quốc ñu hmâo sa đôč, ih ƀuh yơh. Brơi ta thâo anŭn. Anŭn tơlơi anai pih păng kăp mơi đung đĭ hăng tơlơi rŏ brơi, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă. Hăng tơlơi keh kal. Ƀu brơi kỳ thị ôh. Ră anai arăng chỉ trích ñu yua ñu kỳ thị phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết, thì ñu năm chia rẽ đoàn kết. Ñu ih kỳ thị đa. Yua anŭn mĕt wa, kung tơlơi anai kâo tlaih čun mơ̆n mơsĕ anŭn tơ ih ƀuh klă. Mơ̆ng kâo ih lăng leh. Ñu iâu chủ nghĩa anŭn, chủ nghĩa là, tức là chủ nghĩa phát xít. Ƀing ñu. Anŭn brơi ta thâo lăng boh hră, boh hră ñu anŭn ta brơi suy ngẫm boh hră ñu. Hiư̆m pă chủ nghĩa ñu gơ̆t chủ nghĩa có quyền ñu. Chủ nghĩa kơ đảng cộng sản, đảng cộng sản là ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hmâo quyền ôh. Cộng sản anŭn ƀu hmâo tŭ boh hră cộng sản anŭn nghĩa bóng nghĩa đen. Ñu thường thường ñu yua hăng ană ƀôn sang ta ñu áp đặt lĕ ñu yua brơi kơ ană ƀôn sang lĕ yua nghĩa bóng, à, nghĩa đen. Ñu ƀu brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo nghĩa bóng ôh. Boh hră đa, ñu ƀu brơi, ñu brơi boh hră tŭ kơnăm tŭ ih ƀu thâo ƀu blang anŭn. Nghĩa bóng lĕ, kâo ƀu blang nghĩa bóng ñu cộng sản. Pih dram kơnăm kơ ană ƀôn sang wơ̆t hă đeh, dua thun. Ñu kông pih dram kơnăm ñu sel đôč. Ih mă prăk mơguah năm ñu kơnăm ñu mơ̆n. Pă ih nao pă ih dŏ ih tham quan ñu. Lŏn ala ih dŏ, lŏn ñu mơ̆n. Hăng rơngit ăt lŏn ñu mơ̆n. Kơyâo ñu mơ̆n. Phun tơpâo ih ñu, phun kơtar ih ñu sel đôč. Ñu iâu cộng sản ñu lĕ kơnăm ñu sel đôč. Ih ƀu hmâo quyền săm ta lĕ kơ đôč. Ñu muốn giết, giết lúc nào muốn giết, muốn bắt lúc nào muốn bắt. Yua anŭn yua kỷ luật cộng sản Việt Nam lĕ ñu bắt con người Việt Nam ấy, đấu tranh vì nhân quyền, vì dân chủ anai lĕ. Ñu bắt, ñu iâu anŭn thu hoạch. Thường thường ñu nao mă mơnuih, ñu ƀu mă yang hrơi, mlam ñu nao mă. 7, 8 giờ, 9 giờ, thậm chí 1, 2 giờ ñu nao mă. Kỷ luật ñu anŭn, ñu luật anŭn, cộng sản anŭn, ñu chủ nghĩa ñu anŭn. Hơi đa ƀu thâo. Anŭn đa kơ ñu lĕ thâo sĭt, anŭn arăng chỉ trích ñu hă anai lĕ arăng ƀu brơi ñu kỳ thị ôh, kơnơ̆ng djuai mơnuih, hơdip pơlan anai. Yơh. Anŭn anai ră kâo pap ñai mĕt wa ah, anai hlâo pih mông leh, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ, hăng tơlơi rŏ ruai kăp mơnit mông kăp blĕ blĕ, kơ Đêga News, kơ ană ƀôn sang ta. Brơi ih tui stuah, tui sem. Boh hră ñu. Anŭn lu yŏng tơi đam tơwal lĕ, anăm lăng boh hră Yuan, kiăng boh hră Jrai. Tui mơi thâo ƀuh, tui mơi thâo krăn. Ih kiăng blah hăng ñu, ih khŏm thâo tơlơi ñu. Yua ñu ră anai ñu dŏ ƀôn sang ih. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ih mă prăk ih thâo ñu kah, ih thâo pơjing kơ ñu. Tơdah ih ƀu thâo tơpul ih kiăng nao, ih kiăng mă tơkuih. Pơ ih thâo ƀuh glông kuih, sĭ thâo mâo tơkuih. Ih khŏm tui glông ih mă ñu yơh. Anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ kâo kiăng hrăm Mi đôč, kâo kiăng blah Yuan ƀu găl ôh. Ih kiăng blah Yuan, ih khŏm hrăm tơlơi Yuan kah ih thâo blah ñu. Rŏh ta Yuan, ƀu djơ̆ rŏh ta Mi Prăng ôh, rŏh ta. Rŏh ta čô Yuan đôč. Anŭn anai ta khŏm hrăm tơlơi ñu. Lu yŏng tơi ta kâo mơ̆, kâo ƀu kiăng hiăp Yuan kâo. Kâo kiăng kăn đọc báo Yuan lơi. Lĕ kâo kiăng kăn lăng truyền thông Yuan lơi anŭn bơm lŭk ta pô yŏng tơi ah. Ih khŏm thâo tơlơi ñu. Thâo tơlơi ñu kah ih pơjing ñu. Tơpul ih anai kiăng nao hyu hlô anŭn. Ih kiăng nao hyu hlô, ih kiăng ƀu nao pơ glai ôh anŭn. Ih nao lŏn tač ih hmâo hlô mơ̆ hĕ. Ih khŏm nao mơ̆ng glai kah, ih thâo krăn ƀuh hlô, hlô răng. Anai yơh. Anŭn pap ñai mĕt wa kâo ƀơi, kâo tlaih čun anŭn biă, kâo pap ñai hŏk mơak ih krăp lăng, krăp čơmông, krăp lĕ yŏng tơi ah. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.